सब्जी नान नान कइ डावा। एक जनी के चाउर बनवे सिखावत हो, त मारे ऐसे मार देत रहिन, कुरई परत रहा। आ एका नान नान काट डावा, खूब बढ़िया एका बनाऊ, तेल, लहसुन, मिर्चा डाल के। वाह, छुई मुई होइ गया हू। कैसे काटी अम्मा, ई कटते नहीं, हाथ कट जाता। तोहरे सब मिली के कथक सहूर है, बतावा। आवा के जो चाउर वाउर पछोरबू कि नाय? सहूर है कि ना पछोरे के? कब से लखत ही हम। का हुआ अम्मा? ये चाउर पछोर डावा। बिंदा है ए चाउर। अम्मा, तोसी ज्यादा हमरे सहूर है, हमका सहूर सिखाया। तोका हम खुदे सहूर सिखाए। अरे, दी कहा पछोर तो। के बने के दाई। अरे, देखा तू, अबहीं इतना हाथ कइ दी थी ना कि देखू तू, देखा। का भाई? का भाई, होता का है? हुआ अम्मा, पछोरत तो वही। अरे कहत ही तू हमका दे, देखा हम पछोर के रख दी थी तुमका, देखा। इहे सहूर है? ऐसे तो पछोरा जात है अम्मा। ऐसे? हाँ। हम का कही तोका? कर, आई ई चाउर, ये देखा, लखा हमार हाथ, देखा, या, या, एस पछोरा जात है, एस। अम्मा, ऐसे हमसे बने उने ना, एका तुहिन करा, हम जात ही। बतावा, आई या जोन पछोरे रहे, वो निपोर के चली गई, यहाँ तरक चाउर पछोरत हैं, जा। ठीक है। एक जनी चाउर बनवे सिखावत रहे पछोरे, तो बोई बोई देत रहिन ही। अब एक जनी के बोलाई, देखी सब्जी उब्जी कैसे बनवत हिन, कैसे काटत हिन। कहाँ गऊ? यहाँ आवा। का अम्मा? ये सब्जी नान नान कइ डावा। एक जनी के चाउर बनवे सिखावत हो, तो मारे ऐसे मार देत रहिन, कुरई परत रहा। आ एका नान नान काट डावा, खूब बढ़िया एका बनाऊ, तेल, लहसुन, मिर्चा डाल के। वाह, छुई मुई होइ गया हू। कैसे काटी अम्मा, ई कटते नहीं, हाथ कट जाता। तोहरे सब मिली के कथक सहूर है, बतावा हमका। ई हम कबो काटत उटत ना रहे, का हमरे अम्मी काटत रहे। खाए सीखे यहाँ। बनावत रहे है तो खात रहे, हम काटे उटे नाही ही कबो। देखा हम कैसे काटत ही, लखा। या। एस कटत है? ऐसे नान, अब हम एका कतर दे यही एक दाएं। अब एका ऐसे नान नान कतर लिहु, आ कतर के खूब इतना लहसुन, मरचा, ढेर के तेल डाल के खूब बढ़िया बनाऊ। आ ना बनी, तो उनकर तो मुड़ी धके बार, तोहार हम धके गटई दबाई के मार जाऊ। एका जान लिहो। खूब बढ़िया काटू एका। एक दिन चाउर पछोरे कहे तो उलार से इति गई। तुसे का सीखे? हम बड़े चक्कर में है। का सीखे ही? जौन हमरे सहूर है, ओका सीखे ही। दाल, चावल, रोटी बनाए ली थी, सब चीज। बस, हाँ, दाल, चावल, चोखा, रोटी है बनैले बस। जा। अच्छा। दे अम्मा, बनाऊ। न बना पाऊ तो बोलाऊ, आऊ बनाई देबू। अच्छा, मने तो हो सब खवाई देबे भाई, जानू, जा। अरे यो ना ठीक से जरत, ये तो जरा तो अलग से है। अब ये हमें जलावत सहूर ना भे, अम्मा चावल बनाए सहूर सिखौते रहे, उहो ना सीख पाए। ई का करती है हो? तनी की आग जलावत रहे है, इहो सहूर नाही आए। अम्मा चिल्लात में अलग से चाउर पछोरत है, अड़ाई बड़ाई चली आए सब। कबो हमरी आँखी में धुआं ना लगा, धुआं लगवावत ही। हाँ, बूढ़ा मया नहीं है तोरे। अरे बूढ़ा एस मयाती है ना कि मया के न चाही। आ यहाँ सब्जी काटत रहे है, कहीं ना सिखाई, अपना काटत रहे, नहीं गए हमारे हाथे कटी गवा, ऐसे ठुनकिया दिन, कहीं हमका नहीं चाउर सीखे है। हमका चाउर बना सिखा दे, चाउर कुराई दिन अउ चिल्लाई लागी, हम चली आए हुआं से उठ के। का करी? करी सही में, जो हम काटे ना आए तो कैसे काटी? अउ का करी, कहा दिए तो नहीं, कानी के गोगी आए एकदम से। हमरे अम्मी काटे ही नहीं, हम कबो काटते नाहीं रहे सब। चला तू ताप ल्या, अब हमका इतना नहीं ताप, हमका जड़ा दौड़ात नाहीं। ठीक है।